Wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'boi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng lu bơ̆n đei kơtơ̆ng bơngai bu pơma khan kiơ̆ Kră Yang bĕ na buăl đei pŭn. Trŏ bơih thoi noh, mă lei đei pŭn hăm trŏ kơ yua kơ noh na lu bơ̆n kiơ̆ Kră Yang dah ưh? Trong năm yak năm hăm Kră Yang ưh kơ sĭ trong năm lơ̆k 'bĕnh kơ pơkao, lasơ kư̆m hiôk dah rơngơp. Mưh lăp Sư krao lu bơ̆n tơ anih pơmat tat, wă kơ lu bơ̆n tơ'bơ̆p hăm tơdrong ưh kơ hiôk păng achăng dôm lu tơdrong lu bơ̆n juăt. Mă lei kơplah lăm dôm lu tơdrong pơlong lăng noh, lu bơ̆n pơhrăm iŏk tơdrong tơm kăl tơpă đơ̆ng tơdrong kiơ̆ Kră Yang. Ưh kơ sĭ wă kơ đei pŭn, mă noh bơih trong năm hơdai lôch, hơdai arih lăm Kră Yang. Wă truh tơ tuch luch lu bơ̆n đei sơng iŏk tơdrong ư-ang mă Sư 'măn ăn kơ lu bu tơnăp kiơ̆ Sư. Năr 'nâu, năr 18, khei 2, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jonathan Macnab hăm kơ̆l bai 'Long wă apah đơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng rŏ. Bơngai bu ưh kơ chu tôi 'long pơglang sư kơdih lôch kiơ̆ inh, bơngai ei ưh kơ gơh jing bơngai kiơ̆ inh ôh. Pơtih gia, dah iĕm wă pơm hnam tih kơjung, lei iĕm athei tơchĕng lăng hơdrol 'mơ̆i wă kơ băt huach dôm yơ, hli kơ jên iĕm ưh kơ mah kơ wă pơm. Luka chăl 14 trong 27 păng 28. Kơplah roi pơdah kon lui kơ Kră Yang, inh ưh kơ hlôh đĭ dôm lu tơdrong kơdih gô athei tơplih. Kon bơngai pơma khan tơdrong dŏng pơklaih bơih tơmam ăn ưh kơ đei kiơ gơh pơting. Păng trŏ thoi noh, 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang Yêsu đei jur păng pơklaih bơhngol inh, tơplih inh jing minh 'nu bơngai 'nao, đĭ đăng đơ̆ng tơdrong ăn đĕch đơ̆ng Sư, mă lei oei đei 'long hơgăt athei ăn. Păng tơpă noh bơih, 'long hơgăt noh tih hloh kơ inh tơchĕng. Kơplah lui kơ Kră Yang, inh tơchĕng gơh sơng iŏk tơdrong dŏng pơklaih, na arih minh chăl arih hiôk. Inh tơchĕng inh gơh pôk Kră Yang pơm Tơ'ngla chăl arih inh, mă lei oei wei tơdrong pơdrơ̆ng lăm tơdrong đơ̆ng kơdih inh. Mă khan ưh kơ đei lasơ pơma tơlĕch, mă lei lăm jrŭ inh oei lui kơ thoi noh. Tơpă, kơplah roi pơdah đon lui, inh oei tim mă hlôh kơ pơgơ̆p pơkăm mă inh đei pơkă hăm 'Bok Kei-Dei lăm Kră Yang Yêsu. Noh bơih minh tơdrong pơgơ̆p pơkăm ling lang, ưh kơ đei tơplih. Dôm tơdrong Sư pơgơ̆r gô gah inh, păng dôm lu tơdrong inh đei kư̆m gô gah Sư. Nhen thoi inh gơh đei krao tơdrong dŏng tơgŭm đơ̆ng Sư, Sư kư̆m gơh athei inh hŭt đĭ dôm tơdrong kiơ lăm rim kơplah asơ. Noh bơih trong kơjung 'bĕnh tơdrong hiong răm blŭng a, wă chông inh năm tơ dôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt hloh mă inh ưh kơ đei tơchĕng truh. Inh kăl kơ pơhrăm iŏk tơdrong lăng kơnăl tôm tơdrong thoi 'bok Pôl. Mă tơdrong kiơ đe khan yua, inh lăng ưh pă yua bơih. Yua kơ dôm tơdrong inh sơđơ̆ng kơ Yŏng inh Yêsu Krist kăl hloh kơ đĭ đăng tơdrong 'noh. Inh hăt kơ kiơ̆ Sư lê̆ đĭ dôm tơdrong akâu inh sơđơ̆ng thoi lĕ kơ hla đuih đăm, wă kơ inh gơh sơng iŏk Yêsu Krist. Philip chăl 3 trong 8. Kră Yang Yêsu blŭng a krao inh hŭt lê̆ dôm lu rup yang mă inh đei 'măn tơ blŭng a, dôm lu tơdrong mă inh ling lang khan 'noh bơih kăl hloh, mă khan inh oei pơma khan inh 'mêm kơ Kră Yang hloh kơ đĭ đăng. Inh 'blŏk kơplah inh kăl 'bŭ ôn dôm lu tơdrong đơ̆ng inh wă hloh, hŭt lê̆ lu sư lĕch hlôi đơ̆ng chăl arih inh. Mơ̆ng nhen arăng, mă lei đei tơdrong kiơ pơgăn buăl sơng iŏk tu arih kơ kơdih, mă Kră Yang Yêsu bơih tu tơdrong arih, lei na minh tơdrong đĕch kăl kơ pơm 'noh bơih hŭt lê̆ tơdrong 'noh hlôi kơ anih klaih mă sư oei pơgơ̆r. 'Noh bơih tơdrong yoch mă 'bônh kơ băt, mă lei kư̆m đei dôm tơdrong anat hloh, kăl kơ đei jơ năr đunh 'mơ̆i gơh 'bôh băt păng gơh kĕ jei, nhen thoi ham kiơ̆ kơ kơdih. Nơ̆r Kră Yang hơdai păng chông anhăk inh năm trong 'nâu, gĭt kăl 'noh bơih lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Mathiơ. Kơplah Kră Yang Yêsu oei pơm pơkeh tơdrong jang tơ teh đak, đei lơ bơngai tơ'bôh tơdrong 'maih wă kiơ̆ Kră Yang. Lăp lu sư wă yak, đei minh 'nu thây bơtho tơdrong juăt đe Juđê apinh Sư: Ơ Ƀok Thây, mă Ih năm tơ yơ yơ, inh wă kiơ̆ Ih ngăl. Yêsu khan kơ sư: Mơja đei anih tep, sem păr kư̆m đei tơpu, inh Kon Bơngai ră mă lei ưh kơ đei anih tep ôh. Minh 'nu bơngai lui nai khan kơ Yêsu: Ơ Ƀok, inh wă kiơ̆ Ih mơ̆n, mă lei gô inh ƀŭ ƀă inh 'mơ̆i. Yêsu khan: Ưh ôh, ih kiơ̆ inh dang ei hloi. Tơdrong ƀŭ bơngai lôch lê̆ tơduă lu bơngai lôch tung ƀŭ dih băl. Mathiơ chăl 8, trong 19 truh trong 22. Buăl ƀôh 'noh, thây bơtho tơdrong juăt đei tơchĕng khan kiơ̆ Kră Yang, lei chăl arih oei hiôk thoi sơ̆. Mă lei tơpă, Kră Yang krao lu bơ̆n năm tơ rim anih ayơ Sư chông anhăk păng tơdrong hiôk ưh kơ trŏ tơdrong pơgơ̆r pơdrơ̆ng kơ lu bơ̆n. Bơngai jơ̆ng ƀang nai đei tơchĕng khan kơdih gô truh tơ trŏ jơ 'mơ̆i na yak kiơ̆ Kră Yang. Mă lei kơplah Kră Yang krao, lei lăp đei tơdrong chu yom đĭ jơhngơ̆m, ưh kơ gô 'mơ̆i, noh bơih trŏ. Sư bơih Pơtao kơ lu pơtao, Tơ'ngla trŏ kơ iŏk tơdrong chu yom hloi, ưh kơ đei ngĭl ngŭl dah pơhiơ̆. Kră Yang đei chông anhăk inh, tơgŭm inh pơ̆n nuih weh đơ̆ng anih hơđơ̆ng, păng tơƀơ̆p hăm dôm tơdrong pơlong lăng tơ hơnăp, pơdrŭt inh jang dôm tơdrong jang ưh kơ ƀônh, lăm kơplah jơ nhen thoi ưh kơ hơđơ̆ng hloh. Mă lei, noh bơih lăm kơplah jơ ưh kơ trŏ, ưh kơ hơđơ̆ng noh, Sư ling lang oei hơdai inh. Sư pơ'lơ̆ng bơtho, chŭt rơgoh inh rim năr, păng tơplih inh rim năr. Chông ba inh đơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng rŏ 'nâu truh tơ 'lơ̆ng rŏ nai. Đĭ đăng dôm tơdrong inh kăl kơ pơm noh yak hloi, pơih jơhngơ̆m păng chu yom, wă kơ dôm tơdrong hơpơi wă kơdih inh đei ƀơ̆ hơmet kiơ̆ kơ Kră Yang wă. Dang ei, inh arih yua kơ Kră Yang, lei buăl yơ? Buăl hăm wă arih yua kơ Kră Yang ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ih Kră Yang kon. Kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong 'mêm mơnat păng chông anhăk đơ̆ng Ih lăm chăl arih kon. Kon băt kơ kiơ̆ Ih ưh kơ trŏ layơ kư̆m ƀônh dah hiôk, mă lei kon lui ngeh tơdrong krao đơ̆ng Ih ling lang noh bơih trong năm 'lơ̆ng hloh ăn kơ kon. Apinh bơtho kon băt chu yom Ih tôm tơdrong, mă kon ưh kơ hlôh băt tôm tơdrong. Hlôi kơ rim trong Ih chông anhăk, hơpơi kon đei tơplih păng arih yua kơ tơdrong ư-ang kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kiơ̆ Kră Yang bơih chu hŭt đĭ dôm tơdrong hiôk păng wă tơƀơ̆p hăm dôm tơdrong pơlong lăng mă Sư đei ăn gơh truh. Đei tơdrong kiơ lăm chăl arih oei pơgăn lu bơ̆n pôk Kră Yang tơ anih kơjung hloh kơ chăl arih bơ̆n ưh? Đei tơdrong yoch ayơ, đei tơdrong hưch hanh kơdih ayơ, đei tơdrong pơchơt ayơ, lu bơ̆n oei ưh kơ achăng wă tôi 'long pơglang na kiơ̆ Kră Yang ưh? Kơplah lu bơ̆n hŭt dôm tơdrong hưch hanh kơdih păng tơplih lăm noh arih yua kơ tơdrong ư-ang Kră Yang, Sư gô ăn kơ lu bơ̆n jơhngơ̆m pran wă năm tơ anăp hăm tơdrong hiôk hian wă năm hlôi kơ dôm tơdrong hơbŭt hơbang. Athei wă yak hlôi kơ anih hơđơ̆ng, yua kơ ƀơ̆t anih pơlong lăng, lu bơ̆n gô chă ƀôh Kră Yang păng đĭ đăng lăm tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.